Atención, afiliados de la EPSI Anas Wayuu en Riohacha. La EPS indígena Anas Wayuu y su red de prestadores de servicios de salud en el municipio de Riohacha te invitan a la jornada de Anas Wayuu en el territorio el próximo jueves 27 de agosto, desde las 8 de la mañana a las 2 de la tarde, en el Parque Simón Bolívar. Se atenderán a los afiliados que requieran información o soluciones en los servicios de aseguramiento, unificación del grupo familiar, reporte de novedades, afiliación en servicios de salud, gestión de autorizaciones, de citas y de entregas de medicamentos. Participación social en lo relacionado con la recepción de PQR y felicitaciones, canalización de sus solicitudes en tiempo real e interacción con la Alianza de Usuarias de Riohacha. Promoción y mantenimiento de la salud. Tendrán acceso a las rutas de atención por grupo poblacional, vacunación, tamizaje y captación de gestantes. Te esperamos en Anas Wayuu en el territorio este 27 de agosto en el Parque Simón Bolívar. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Namüin napüshua na wayuu wamaajanakana sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu Riohacha, weenajirüin jiakana namaa napüshua'ale ne'raje'erüle yaakanairua sulu'u Riohacha, weenajirüin jiakanairua. Aka jamüin, eeinjatü wane e'raje'eraa sulu'u woumain. Antajana wayuu julu'umüin juumain yala Süchiimamüin so'u ka'i jueves 27 nükalia kashikai agosto, no'u juyakai chi las 8 watta'a maalü sünainmüin las 2 aliika, nulu'u chaya Parque Simón Bolívar. Chaya na wayuu walakaakana nachonnii, süpüla kottaleinjanain naya wamaa, na wattalu'ukana napüshi noulia, kottüinjana napüshua süpüla unificación familiar münüsü. Otta müsia eere wane kasa mojushiikat jümüin, maapajulü wunu'u jümüin, nnojorule jaapünüin cita otta autorizaciones jümüin, jürütkaapa süpüla wakumajüinjatüin jümüin. Jaapünalaje'erü tü ja'ijaakat jümüin so'ule'eya ka'ikat tia. Eere kasa tü nnojotkat pansaain nukuaippa, jüküja süchiki süpüla sünouktünajatüin nukuaippa. Otta kasa anasü eekat jüma'ana, eesü süpüla lotüinjatüin nukuaippa tü pansaainjatüin jia, tü e'rajaanaakat otta eeinjanain jia napüshua naa'irua aneekuushikana süpüna anajaa saa'u tü a'yatawaakat na Alianza de Usuario münakanairua. Süpüla eeinjatüin anaa, e'rajaanaa otta müsia eeinjatüin süpüshua'ale tü nukuaippakat tü a'yatawaakat. Makat aka amakuunajiraa, ayu'liraa isha, sütüjaanüin saa'u napüna na ipuonnuukana napüshua otta ekirajünaa, süpüla anainjatüin nukuaippa tü a'yatawaakat napüla na müle'uyuu laülaayuukana. Aka anaa jümaa eekana jünain tü nefroprotección münakat otta tü ayuulii müle'usükat. Wa'atapajüin jia sulu'u Anas Wayuu julu'u woumain 27 nükalia kashikai agosto sulu'u Parque Simón Bolívar. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.